Oke, oke, oke. Selamat pagi. Selamat pagi, shalom. Hai, shalom, damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea samua. Tabea. Aduh, apa kabar ngana ini? Apa kabar? Selamat hari kasih sayang. Aduh. Iya. Sudah pali ya, dari Tanta Tin pe baju. Baku sayang torang dua. Iya, baku sayang. Betul, mar betul, baku sayang betul. Kok bukan karena ni hari ini. Iyo, tiap hari baku sayang. Tiap hari torang baku sayang. Baku bae. Jang baka-bakalae. Iyo, betul, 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 betul. Mar, apa, apa, apa? Cuaca tadi matahari so bersinar. Oke. Sekarang dia malu-malu. Kita nintau dia malu karena mungkin ini hari kasih sayang. Spesial, atau mungkin dia pura-pura. Pura-pura malas-malas, to? Iya. Ada kan orang pura-pura malas belum bangun, saya bilang, "Sayang bangun jo, ini hari kasih sayang." Kalau orang bilang kok mesti jaga pancing. Ini hari ngana jang bakerja, karena kita sayang pa ngana. Pe bagus ngana. Aduh. Kau lain waktu dang kita kerja. Kalau nak kerja, nak kerja terus. Kita suka sekali. Jangan cuma hari kasih sayang, kita suka sekali le kalau kita pe bos basuara begitu. Hari ini sudah juga nak kerja. Apa yang dia bilang? Istirahat. Oh, begitu dang. Oh, nanti kita bilang pada pe bos. Aduh, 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 aduh. Oke, selamat pagi juga pendengar. Selamat pagi. Pendengar setia yang ada badengar di radio kecil, radio besar, RRI streaming. Betul. Toh, RRI Digital, di YouTube RRI Manado dengan di TikTok. Oke. Di TikTok, di FB. Betul sekali. Samua, samua. Samua yang ada badengar di 90 4,5 lagi. Hari ini, iya. 88,2. 88,2. Hari ini bagaimana ngoni pe kabar? Toh, torang musti tanya toh, bahagia atau sedih-sedih? Musti bahagia, musti bahagia, musti bahagia. Besok so hari libur dang, so weekend. Iyo, jangan jaga beking tu hidup ini susah. Jangan beking tu hidup ini, apa, terlalu banyak masalah. Iyo, betul, betul, betul. Emang selalu torang bagitu, torang, Arya, musti jaga se inga. Kadang dong bilang, "Iyo, oh, iyo, kote betul. Semangat ah, semangat ah." Semangat, begitu. Betul, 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 betul. Harus semangat. Harus semangat. Jangan, aduh, mo beking itu, matahari dapa dengar tong dua so bacarita, dia so muncul. Ternyata dia malu. Malu ni, eh. So bilang kok, musti ja pancing. Ja pancing. Supaya serta torang dua bilang dia da basambunyi, dia batunjung. Aduh, aduh, aduh. Pagi-pagi ibu rumah tangga yang so sibuk di dapur. Betul, betul, betul. Jang bafeto, to. Semangat, semangat, semangat mo masa. Mo masa. For sarapan, for bekal mungkin suami. Iya, betul, betul, betul. Ada kan laki-laki ja bawa bekal. Dia bawa bekal. Suami, karena dia, kalau itu aja mo masa, iya, ta bawa bekal. Lebih suka tapi istri pe masakan. Iya. Biar bagarang enak jo. Enak mah. Enak. Iya, padahal tawar, eh. Enak, enak sekali. Biar bagarang tu nasi yang salah. Bukan depe maitua, eh. Jadi, apa, musti bagitu tu, suami istri saling mendukung dang. Iya, betul, betul, betul. Jang, "Uh, ngana kok bagini?" Itu ja beking bakalae suami istri karena itu. Nyanda saling mendukung. Betul kok, Malin. Betul, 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 betul. Mar kalau biar jo dang, dia ada mo masa so salah, bilang, "Ma, bagarang atau ndak?" "Ndak, Ma. Tapi kalau masa ulang, se kurang sadiki no depe garang." Betul. Kase masukan. Kalau tawar, tawar, "Bagaimana?" "Iyo, enak. Tapi kalau ulang, tambahkan garam sadiki." Jadi jang ko bilang, "Nyanda enak, ada pe makan bagini. Lebe bae tapi makan di luar." Iyo, aduh, itu iko mo banting piring, tuangali. Aduh, bagini, bagini. Ih, dapa tako le. Berarti itu so cari hal pagi-pagi. Iyo, nintau kote tu paitua yang nda kase doi bli garam. Hah, bagimana ini? Bercerita sapa yang salah ini? Sudah ada doi, sudah ada garam. Iya, itu le. Nda mungkin dia pi ambe air pante kong dia mo taro. Ih, tuang. So talalu niat le. Mar torang selalu kita bilang to, Arya. Oke, gimana? Torang setiap hari musti bersyukur. Iya, betul, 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 betul. Bersyukur dalam segala hal, apapun. Selalu kita bilang, torang ada masalah setiap hari, ada saja ni masalah. Abis masalah satu, muncul masalah ini. Ada. Abis ini, ada ini. Iya, betul, betul. Nyanda mo abis-abis, to? Nyanda mo abis-abis. Jadi, kalau torang cuma mo sampe di mengeluh, cuma mo taputar-putar di situ terus. Tiap hari cuma mo bagitu terus. Ngana sedih, ngana kuatir, kacau tu otak, kacau tu pikiran. Nah, itu, itu, itu. Mar kalau ngana bersyukur dalam segala hal. Nah, dong bilang, "Ih, asal jo ngana, Tin. Nda ada doi kong ngana bersyukur." Iyo, ngana pe syukur apa? Tetap bersyukur. Terima kasih, Tuhan. Iyo, iyo. Torang so bangun pagi, menikmati hari yang baru, nafas kehidupan. Ada kekuatan, itu jo so cukup. Nanti depe selanjutnya, terserah Anda. Terserah Anda. Nyanda, tetap mesti bersyukur. Itu berkat tetap ja datang, kasiang. Apalagi. Asal torang jangan banyak mengeluh. Jangan banyak mengeluh. Kalau torang banyak mengeluh, lari tu berkat. Iya, betul. Kalau torang banyak mengeluh, semua torang pe pikiran. Iya. Pa Sena, senyum-senyum dia, berkat ja datang. Sena, kayak ada orang Sena, berkat datang. Jadi kalau orang nda ja mengeluh, ada berkat. Kong dia bilang, "Kita nyanda kadang nda ba mengeluh." Kita pe istilah, kalau kita mengeluh, kalau kita kuatir, berarti Tuhan bilang, "Ngana nda percaya pa kita." Ih, betul, betul. Begitu toh? Kalau kalau torang mau awali hari saja langsung mulai dari mengeluh, torang pe pikiran cuma mo tafokus di ini masalah-masalah ini. Cuma mengeluh. Cuma begitu terus. Apa dang? Cuma mo taputar-putar di situ. Cuma taputar-putar di situ. Karena hati senang walaupun tak punya uang. Tak punya uang. Oh, iya dong. Iya dong. Ada orang Kalau bulan Februari so di pertengahan bulan, nda lama so mo Desember. Jauh sekali le. Tanta Tin, oh, tolong. Eh, apa dang? Mario, nyanda mo dapa rasa, kasiang. Iya. Kong torang mo salam dulu, kong Oh iya, betul, betul, Salam sekali lagi yang badengar di radio kacil, radio basar, besar, rumah tangga. iya, RRI Digital, yang di TikTok, TikTok, di apa? YouTube. Di YouTube deng di FB. YouTube. Betul sekali. Jadi, apa? Torang mo salam juga yang ada di rumah. Halo. Rumah apa? Rumah tangga, rumah nyanda tangga. Rumah makan. Rumah makan, rumah kopi. Rumah sakit, Rumah sakit, cepat sembuh yang sakit, cepat sembuh. Semangat yang ada bajaga. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Oke, oke. Semangat, semangat. Oke, oh, tu lagu, Kak. Iya, semangat, semangat. Oke, Lanjut. oke. Deng mo sapa-sapa samua yang ada badengar. Lansia. Oh iya, torang pe oma-oma, opa-opa, tanta-tanta, om-om. Selamat pagi. Pagi samua. Nyong-nyong, tanta-tanta, nona-nona, oma-oma, om-om. Dia da bilang, "Kiapa re'en tu Baober so nda ada?" Pengaruh cuaca kong itu Baober itu. Iya. Jadi, torang baober karena Utu belum aktif, jadi nda mungkin kan Tin baober sandiri. Hele dua orang Tin pe mulu lala, apa le sandiri. Jadi, Tin ja lia, kalau ada Arya, Tin baober. Kalau ada Mike, Tin baober. To, alo. Kalau ada nyanda, off. Kalau ada Jihan, kata. Kalau ada Jihan, Tin nimau. Tin nimau. Ada Yelin, Tin nimau lagi. Aduh. Jadi torang mo salam, lanjut. Lanjut. Pa torang pe pemerintah dari pusat. Betul sekali. Torang salam pa torang pe presiden, wakil presiden. Selamat pagi. Semoga diberikan hikmat, kebijaksanaan, kesehatan, kekuatan. Kesehatan, kekuatan, yang pasti. Torang sebagai rakyat harus mendoakan tong pe pemerintah. Betul sekali. Kemudian itu, apa, Kabinet Merah Putih, Kabinet Merah Putih, para menteri, semua menteri, toh? Wakil menteri, jajaran-jajaran yang ada. Semua. Selamat pagi. Anggota, Selamat pagi. Semangat Anggota DPR, bekerja. MPR RI lagi, toh? Betul. Anggota dewan juga. Kemudian torang ndak lupa tong salam torang pe pemimpin di daerah katu. Betul sekali, torang. Di pe provinsi. Gubernur. Gubernur, wakil, wakil gubernur. Gubernur. Mana lagi? Torang pe bupati deng wakil bupati di semua kabupaten, wali kota, wakil wali kota di semua kota-kota yang ada di Sulawesi Utara. Jangan lupa kecamatan. Oh, jangan, Arya, mo lupa semua kecamatan. Baru di kecamatan, di kecamatan, hukum tua, hukum tua, iya, kepala desa. Semua. Sampai di pala-pala, meweteng, semua yang ada badengar. Di kantor-kantor lagi ada yang jaga badengar. Iya, semua-semua pokoknya. Baober. Jangan ngana lupa, Arya. Apa le ini? TNI Polri. Oh, iya, siap. Nah, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Siap, torang pe komdan. 86, siap terus. Siap terus. Demi keamanan, kenyamanan. Demi semua torang yang ada di sini, kenyamanan, keamanan, ketentraman. Ketentraman, kesetiaan, ketertiban, kesempurnaan cinta. Asik. Baru apa lagi? Torang mo salam untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Oh iya, selamat pagi. Tokoh-tokoh masyarakat, pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang, petani, nelayan, toh? Semua yang bekerja di, guru-guru, yang di dosen. Pertamina lagi jaga badengar. Selamat pagi semua. Dokter, baru ada apa, nurse, perawat, semua-semua. Semua. Ya, selamat pagi. Yang badengar di oto lagi, oh, iyo, sementara di jalang. Jam-jam begini, jam-jam macet, mo pi pasar, mo pi kobong, mo pi kantor, mo pi mana saja. Badengar Baober. Badengar Baober. Yang badengar di mana lagi? Di kobong-kobong, di kobong-kobong, di pasar-pasar, tadi Pertamina so bilang, di pasar, di pelabuhan. Bengkel-bengkel, pelabuhan. Iyo, bengkel, pelabuhan. Kapal-kapal, rompon, rakit. Torang cuma itu karena dorang ja WA. Torang pe hiburan cuma itu. Nah. Mar tu di rakit tu, kalau so jumur tu ikang garang, bawa akang kamari. Kalau so ada ikang garang, jang lupa dong. Kalau so tajumur bagus, ini kan musim cuaca, iyo. Ini cuaca pasti dia mo panas ni hari. Ya, pasti Arya deng Tanta Tin di kantor terus, no. Kalau mo bawa. Tong badiam terus, tunggu sampe datang. Iyo, iyo. Mar sapa tau kan tu ada yang mo bawa coklat. Ih. Iya. Mar jang ngoni bawa, jang ngoni bawa bunga tai ayang. Aduh, atau bunga pepaya, sudah jo. Jang ngoni bawa chicken poop. Aduh, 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 aduh. Jang ngoni bawa bunga pepaya, daun pepaya, kong dorang ika kasiang deng sayor paku. Aduh, kasiang, eh. Kalau boleh mo request, torang Arya deng Tanta Tin request yang 1 kilo jo, nanti torang berbagi dua. Tong bikin patah. Mar apa ini, kemarin kita mau bilang, ini kan ada pelayanan kesehatan gratis, toh. Oke. Jadi kemarin di Manado so mulai dari Puskesmas Tikala Baru. Dorang so mulai program pemerintah layanan kesehatan gratis kepada mereka yang berhari ulang tahun di saat pemeriksaan. Jadi ada yang berhari ulang tahun, jadi dorang manfaatkan program ini ketika dorang periksa kesehatan di Puskesmas Tikala Baru. Depe prosedur mudah, mendaftar di aplikasi Satu Sehat yang dipandu dari dokter dang, kemudian menjawab beberapa pertanyaan seputar kesehatan dasar. Yang mau verifikasi dulu. Baru, iyo, setelah itu melakukan timbang badan, dorang di situ pengukuran tinggi sebelum dorang masuk di pemeriksaan medis. Kemudian dorang melakukan tensi, macam-macam dorang ada periksa, kan itu periksa, apa, gratis, toh. Gratis, kesehatan gratis. Jadi program ini katu, ini ada Dokter Anastasia Siswo Subroto, dia jelaskan, ini hasil cek kesehatan menyeluruh terhadap ini yang berhari ulang tahun, Melissa akan menentukan tindak lanjut. Oke. Jadi dokter kita mau lihat depe hasil pemeriksaan menyeluruh dan akan diberikan saran atau tindakan terhadap. Misalnya baperiksa, dia so bilang, misalnya, "Arya, Arya, ngana musti tidur yang cepat, makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang." Ngana harus istirahat, musti tidor paling kurang 6 jam, bagitu, no, dia so bilang bagitu, toh. Hal-hal yang mo bilang mendasar dah. Iyo. Jadi katu ini, apa, program ini, ini sebenarnya program yang bagus, deng pelayanan memang katu sedikit berbeda, toh, dari kemarin yang biasanya. Karena ini program dari pemerintah, pemeriksaan gratis. Oke. Tapi ini khususnya kemarin yang berhari ulang tahun. Cuma ini kok sempat jadi ada yang babatanya le, dang. Kalau misalkan ini depe pelaksanaan dang, depe realisasi kan tanggal 10 Februari kemarin, toh? Iya, iya. Ada yang mau tanya, kalau ulang tahun tanggal 9, depe hari kemarin. Depe hari kemarin. Jadi depe jawaban sebenarnya boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Karena dari Kementerian Kesehatan le sempat kasih tahu kalau ternyata masyarakat di sini dong, dia bilang masyarakat bisa mendapatkan cek kesehatan gratis dalam kurun waktu mulai dari hari ulang tahun hingga 30 hari sesudahnya. Oh, berarti di bulan berjalan, kan? Di bulan berjalan. Jadi kalau misalnya so talewat, atau mungkin ada yang ulang tahun dari tanggal 1 Februari, boleh langsung klaim depe. Yang penting bawa data diri, no. Iya, yang penting ada data. Ada data. Ngana pe KTP jo, toh? KTP, KTP. Kalau so ada KTP, kalau nda ada, ya ngana pe akte kelahiran, no. Iya, betul, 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 betul. Eh, mar ta mo bilang pa ngana, ini hari kote hari kasih sayang. Oh, iya. Dia bilang, "Hari ini 14 Februari, hari tatitayan." Bagaimana? Ulang, ulang. Hari tatitayan. Eh, dapa inga tahun lalu? Tanggal 14 tu pemilihan presiden dan wakil presiden. Iyo, iyo, iyo. Kong kita sempat beli, no, coklat for yang bertugas. Oh, kita ingat itu. Ngana ada dapat? Ada, no. Oh, ternyata banyak juga kita kase tu waktu itu. Mar hari ini, tahun ini? Hari ini Ma Ani belum ada. Ma Ani nda ada biratu. Efisiensi. Ma Ani ada efisiensi, jadi Ma Ani tidak ada. Untuk hari ini, Ma Ani pe kasih sayang, perhatian jo pa ngoni. Iyo, dengan doa, yang penting sehat-sehat. Deng doa jo, toh. Yang penting sehat-sehat. Mar kalo ada yang mau kase, Ma Ani tunggu no. Buka tangan ini. Sekali-sekali kong anak Sarani le kase pa Ma Ani. Ah, betul, betul. Cuma Ma Ani terus yang kase pa anak Sarani. Taheran deng ngoni. Cuma suka minta-minta terus. Makanya, makanya saya bilang. Ini hari Valentine ini kwa. Ini kwa ini depe bahasa Inggris Valentine Day. Valentine Day. Disebut juga hari kasih sayang. Jadi dong rayakan di setiap tanggal 14 Februari. Ini kwa hari ini kwa berasal dari hari pesta Kristen yang menghormati satu atau dua martir Kristen. Depe nama Santo Valentinus. Kemudian melalui tradisi rakyat menjadi perayaan kasih sayang yang signifikan dalam budaya, agama, dan komersil Depe sejarah. di banyak bagian dunia. Jadi kwa depe sejarah ini. Ada kwa laeng salah menggunakan ini hari kasih sayang. Kan ada viral yang dulu-dulu tu anak-anak muda, "Kuserahkan diriku padamu di hari tatitayan." Kita mabuk-mabuk di hari, salah. So salah, so salah ini. Hari kasih sayang itu sebenarnya setiap hari ada kasih sayang. Tapi ini khusus hari tanggal 14, misalnya ada momen-momen. Torang di alumni Smansa 85. Oke. Sebentar ada no mau beking di Master Garden di Kali. Jadi mau beking acara di situ sekalian dengan arisan. Udah, udah. Dia so tua-tua mar boleh-boleh le. Ada acara apa di kafe Master Garden yang Pak Rizal dengan Ibu Meske Kumurur punya, yang di sana. Kalo kan ada tamang punya berarti nda bayar depe tampa. Torang Itu le. Keuntungan lain ka tukang. Cuma kalo torang bercerita Valentine ini Tante Tin, ternyata kote le depe tradisi di tiap-tiap negara beda. Nyanda sama-sama di Indonesia tu baku-baku tukar coklat. Rupa di, ini tada baca di Inggris. Di Inggris dorang kote ternyata dorang pe tradisi dari pertama ini hari Valentine ini booming. Dorang pe tradisi dorang bahias sendok. Jadi dorang leper, leper Leper. Iyo, leper, leper. Alias sendok dang. Leper kayu dorang hias. Jadi ini kalo ada pasangan dorang bahias leper, kong dorang pajang no. Jadi dorang pe hasil karya. Jadi betul berarti, betul juga torang ja ika sayur, daun pepaya, bunga pepaya. Kan bukan cuma coklat. Iya, betul, karena nama lain di hari Valentine tadi bilang tadi hari Santo Valentinus, pesta Santo Valentinus. Jadi dirayakan banyak negara, di beberapa negara toh, rupa ngana bilang tadi toh. Jadi depe jenis-jenis budaya, perayaan pasangan romantis toh, romansa, kemudian komersial macam-macam. Nah, iyo. Betul, betul, betul. Begitu. Tadi torang le ada balewat di lapangan Tikala, ada tu ibu-ibu so ba zumba kong pake baju-baju Baju pink, toh? Memang katu nuansa Valentine. Nuansa. Hari kasih sayang. Ada juga yang mengirim kartu ucapan, ada hadiah, macam-macam dong ja beking. Macam-macam, betul, betul. Setiap negara laeng-laeng. Cuma torang bilang no, torang kase tau hari apa. Torang pe anak-anak muda, karena dorang kan yang paling talia tu anak-anak so deng coklat-coklat. Iya, iya, iya. Dong pe guru-guru da suruh bawa kote. Kong ta pe cucu tadi, dia bilang begini, "Oma, berapa orang kote torang di rumah?" "Kiapa so?" "Juan mau beli akang coklat." Oh, bagus, bagus. Bagus karena ada otak kote. Iyo. Jadi dia bilang, "Iyo, Oma, Juan mau bawa pulang sekolah." Oke. Tong tunggu e, awas kalo nyanda. Awas kalo nyanda. Iyo, nanti Juan beli. Jadi begitu. Kiapa so dapa inga, mar biar jo daripada ta kase pa orang lain, baik ta kase pa keluarga. Ah, gitu. Sekarang le kong dong da jual kan, samua murah di Facebook-Facebook dang. Iyo. Memang mau baku rebe. Mar kita da dengar pa Om Iker. Om Iker kan ada buka kafe baru sto, itu Rahang Tuna. Rahang Tuna. Itu kata di hari ini makan gratis. Mar kong sadiki jo tu manusia. Ini hari? Iyo. Mari kita pigi. Baru banyak sekali. Di mana so yang dia baru buka ini? Bukan tu di Oh, pa depe, kawasan Megamas, pa depe, bukan? tampa yang baru dang. Nah. Jadi cuma di tampa itu. Jangan kong ngoni so pigi serbu yang tu di Marina Plaza. Jangan, itu lain. Kong ngoni so makang sadap-sadap, so tambah-tambah Ada yang ini hari diskon. Ada yang ngana beli berapa, maksudnya beli dua paket dapat tiga paket, macam-macam ini di hari ini diskon. Beli dua dapat tiga paket. Iya. So deng orang ketiga punya dang. Berarti satu kadera tiga orang. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Mesti setia. Kalo dudu bertiga kan nda apa-apa. Iyo, iyo, nda apa-apa. Kalo cuma dudu, nda apa-apa kalo cuma dudu. Ah, cuma dudu kwa. Iya. Biasa itu. Jadi katu di hari ini, hari kasih sayang ini, sekali lagi bagi anak-anak muda, anak-anak sekolah, anak-anak yang masih kuliah, jangan salah mengartikan dan jangan salah ngoni merayakan ini hari kasih sayang dengan hal-hal yang nyanda bagus. Ah, betul. Ah, pokoknya nyanda apa-apa ngoni berbagi coklat karena ini so ngoni pe tradisi to. Iya, betul, betul. Kalau torang kan dulu masih sekolah, belum ada ini. Iya, torang, oh, torang sekolah sudah. Kita nyanda ada no. Jangan ini anak-anak sekolah di sekolah depe pagi baku tukar coklat, depe pagi baku putar coklat, depe malam baku putar gelas. Ah, itu. Jangan. Jangan. Dong tahu lebe besok libur. Iyo. Jangan. Jadi torang jaga bae-bae to. Jaga itu apa ngoni pe persahabatan, pertemanan, pergaulan. Ah, pergaulan. Jadi tu hari kasih sayang bukan juga hanya pa ngoni pe pacar, pa ngoni pe orang tua, orang tua lagi, ngoni pe keluarga, ade, kaka, oma, opa. Betul, itu yang ngoni harus kase tunjung. Bukan komali ngoni oh kasih sayang cuma pa ngoni pe pacar. Iya, iya, iya. Jadi kita mau berkorban for dia. Hah, sagala jo masih anak-anak. Masih anak-anak mau korban. Masih jadi minta doi pa mama berkorban, berkorban. Masih jadi minta doi pa mama berkorban. Kalau sudah hasil sendiri boleh jo. Jadi kata ini apa hari kasih sayang ini nih, hari Valentine Day ini, ini hari untuk supaya ngana mengungkapkan cinta dan rasa terima kasih kepada orang-orang terkasih. Misalnya, ma, terima kasih atas kasih sayang mama, papa, begitu no. Iyo, kalau katu mungkin ngoni-ngoni yang ada badengar ini depe orang sadiki ada gengsi dang kalau mau bilang. Nah ini hari Valentine ini momen yang pas. Momen yang pas. Kalau torang rasa momen yang pas supaya ngoni mau ekspresikan ngoni pe rasa sayang, rasa sayang, rasa cinta pa orang-orang terdekat. Yang ada simpang-simpang ada sekali. Iyo, betul, betul. Kase samua sampe picis-picis kase pa mama. Kong abis kada abis picis-picis ngana lempar-lempar. Sama deng tadi Bejo bilang daripada mau kase pa orang lain, tau kase pa orang rumah. Kase di keluarga dulu baru kase di luar. Di orang kalau di orang rumah biar so kase masih boleh mau berbagi. Masih boleh berbagi ya. Kalau so kase pa tabang ya mungkin kan. Mar kita gua satu. Ah, pasti begitu. Kita juga tadi so bagini, mau basinggah beli. Mar tapi anak buah tuh banyak sekali. Karena so tahu, tim penyiaran kan banyak. Apabila kita kasih di agenda setting, maka di kaca-kaca melihat yang duduk di kaca-kaca di. Kalau kasih di Baober kan ya rupa ini torang cuma satu, dua, tiga. Boleh mereka ini. Kong dong ba status, kong dong datang tuntut. Eh, terima kasih, so dapa lah. Lebih baik semua ndak dapa. Kita tadi sudah berpikir begini. Mo singgah, iya. Mo kasi pa dorang, ya serta lain ndak dapa kita dang, kita dang, kita dang. Di minimarket di belakang situ masih ada promo. Masih ada kata dong bilang. Berapa? 10 ribu satu. Oh iya. Cuma ada satu dos, 10, 100 ribu, no? 100 ribu, ah. Isi 10. Kong mau ambil di mana tuh doi itu? Oh, mau bilang pa Ari, apa Riani? Riani? Oh, siap. Beli coklat dua dos. Riani beli coklat dua dos ya. Jangan lupa. Satu dos jo. Itu orang cuma berapa ini? Satu. Jadi Riani mesti beli coklat dua dos, dua dos 200 ribu. Aduh. Berbagi di saat agenda setting. Ya. Kalau ngoni katu mau kasih pa Arya deng Tin ni hari ngoni gosen boleh. Boleh. Kita di sini sampai jam 10. Kalau kita sampai jam 4 sore. Jam 5 lagi. Kalau ngoni mau kasih silakan. Silakan. Kalau ngoni katu mau berbaik hati deng torang, to? Atau mau kasih ngoni pe ungkapan kasih sayang lewat WhatsApp dengan SMS boleh sekali lagi. Kalau ngoni cuma mau kasih ungkapan di SMS deng WA jo di 082195835080 atau di YouTube RRI Manado, di TikTok Tin Baober, boleh juga di Facebook. Jadi, mar kalau ngoni mau kasih berupa barang, berupa bahan, silakan gosen. Gosen di RRI Manado. Jangan lupa pa apa? Pa Arya dengan Tante Tin. Iya, betul. Kalau mau kasih jang sampai lupa tulis nama supaya nyanda mau tacecer dari sini banyak. Iya, tulis langsung tulis jangan. Ngoni cuma kasih begitu ya. Kong dia tercecer, kong ngoni harap so dapa, orang lain so terima. Iya, nanti hari Senin baru Tin kasih. Terima kasih yang so kasih coklat, so kasih sesuatu, toh begitu. Nanti torang mau upload di Facebook. Oh iya, torang mo biking apa? Bedcast. Bedcast. Bikin bedcast. Untuk bikin bedcast. Oh, torang mo suruh pa tong pe tim media sosial. Bikin akang nang kita mo kasi terima kasih. Asik jadi, deh. Oke, torang mo dengar dulu informasi. Kemudian, Tanta Tin dengan Arya untuk pe ponakan mo baca tu SMS WA dengan komentar-komentar lain di FB, di TikTok, dengan di YouTube channel YouTube RRI Manado. Torang pe topik hari ini tentang apa, Arya? Tentang hari Valentine. Nah, oke. Kanal informasi, kanal informasi, dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi, dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Arya masih semangat? Masih dong. Masih tetap. Bersemangat. Semangat, semangat, semangat. Cuaca lebih cerah. Semangat. Oke, oke. Lebih panas, torang le jangan sampai lebih loyo. Lebih panas, yang penting tu hati jangan panas. Torang mesti semangat. Semangat tetap. Mau menyambut coklat dari semua yang ba dengar Baober. Jadi, yang mau ungkapkan rasa kasih sayang pa sapapun, silakan Anda di SMS WA 082195838083 5080. Atau boleh langsung di TikTok. Di TikTok pa Tanta Tin, boleh di live chat RRI Manado, dan di Facebook. Iya, ini dari Greta Yakob. Cece, eh, Cece. Selamat hari Valentine Day. Jangan lupa coklat for ngana pe ibu ini, ya. Awas. Singgah beli 10 ribu satu. Lanjut, torang baca ini dari Baca jo. SMS. Ada warga Tomohon ini so gabung. Tabea Baober, Tin deng Arya, Tomohon somu-somu, selamat hari dapa sayang. Aduh. Aduh, hari dapa sayang. Kong nyaku mo berbagi coklat, mar serta bangun pagi tu coklat so malele. Kong pas minta coklat bamerek Barcok. Ini, Makase kata, Sobat Caka. Di YouTube, dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Tanta Tin, Baober, deng Nyong Arya. Cuaca di Tondano sangat cerah, secerah wajah Tanta Tin deng Nyong Arya Baober hari ini. Hari kasih sayang, jangan ada yang merayakan dengan pesta pora. Oh, siap. Iya. Lanjut. Tanta Tin dan Arya, selamat pagi, selamat bertugas. Juga. Salam sehat, selamat hari kasih sayang dari Ser Firwata di Molompar. Oke, ini, oh iya. Selamat hari Valentine Nyong Arya deng Tante Tin. Iya. Oke, sip. Selamat juga untuk ngoni. Torang lanjut. Torang pindah. Tadi SMS, ini torang sekarang ke WhatsApp. Selamat pagi, shalom, selamat hari kasih sayang for tim Baober, Tante Tin, dan Arya. Juga semua pendengar setia RRI Pro 1 Manado, semoga baku-baku bae semua, baku-baku sayang. Karena torang semua basudara, nyanda perlu cari coklat kalau nyanda ada. Karena baku sayang sebenarnya nyanda harga deng coklat. Iya, betul. Yang penting semua sehat di hari ini, hari Valentine. Salam jo ni dari Kapataran Lembean Timur dengan Robi Tangkilisan yang saat ini badengar radio di Perum GPI. Oh. Makase tim Baober dan kru RRI Pro 1 Manado. Jaya terus di udara. Terima kasih. Iya, 361 WRW, terima kasih, like-nya terlalu banyak sekali. Kasih gift le bilang Tante Tin. Kalau mau dikasih gift di hari kasih sayang boleh. Paus, paus. Lanjut, masih dari WhatsApp. Semoga selalu terjalin baik kebersamaan ini. Selamat hari kasih sayang. Selamat hari tati tayan. Oh, tadi dari Winnie di Koka Teling. Lanjut lagi, di sini masih dari WhatsApp. Torang mau baca dulu ini. Oke, eh tunggu, ini yang kemarin. Jangan terlalu ke atas, Eh, sorry. Ada pa muka. Ini di TikTok dari Bella Manampiring. Salam sehat Tante Tin dan Arya. Cuma mau kasih salam sayang pa Arya deng Tante Tin. Om Utu, tetaplah berkarya jaya. Oke. Jaya selalu. Terima kasih. Selamat pagi tim Baober. To love is suffering, but what is life without love? Wih, sadis. Bae le ngana yang baca, kalau kita tu putar-putar Selamat hari kasih sayang bagi tim Baober dan para pecinta tim Baober dari HG Tomohon. Oke. Iya, oke. Lanjut. Masih dari WhatsApp, selamat pagi Baober, selamat hari Valentine buat Tante Tin, buat Arya, buat Om Utu, buat Om Alo, selamat hari kasih sayang semua. Itu coklat baru ada pesan, nanti menyusul nih. Torang tagih nanti. Pokoknya torang tunggu. Baru pesan toh. Dari Ibu, GoSend jo. Dari Ibu Latrin Karundeng Malalayang Satu. Oh, Malalayang. Malalayang kalau GoSend pasti sekitar 16 ribu tuh. Boleh, boleh, boleh. Atau kalau torang mau bayar, kong coklat harga 10 ribu, tong bayar GoSend 16. Ya boleh modal. Nyanda pulang. Nyanda pulang modal. Masih ada dari Dari siapa? Oh tunggu, masih ada mengetik ini. Yang ada badengar ini. Ini dari Lise Tampi di YouTube. Selamat pagi Tante Tin deng Arya. Selamat pagi. Sehat jo semua. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari kasih sayang bukan cuma sekarang. Tu kasih sayang tiap hari musti baku-baku sayang. Iya. Betul sekali. Jadi bukan cuma ni hari, setiap hari torang baku sayang, baku bae. Kalau ada baku marah, baku bae jo di hari ini. Karena ni hari ini hari kasih sayang, toh? Iya, betul sekali. Jangan marah-marah terus. Napa matahari so bersinar, kong ngoni masih marah, jadi muka harus cerah. Iya, betul, betul, betul. Secerah matahari bersinar. Mesti sama dengan matahari le, ja pancing dulu baru mau bersinar. Lihat tadi tong pancing dia keluar toh. Jang sama deng matahari. Lanjut, lanjut. Selamat hari kasih sayang. Semoga di hari kasih sayang ini tambah baiklah adanya. Sehat-sehat penuh cinta kasih nan universal dari Meici and ibu-ibu lansia Maitri Koka Kembes. Oh, iyo. Kakaskasen Tomohon. Buat ibu-ibu lansia yang di Koka Kembes, kita so pernah pergi di tampa sana, ada acara. Oh iya. Selamat pagi semua. Mana senyumnya? Jangan makan Mana senyumnya? Coklat ya, mo tagate di gigi. Iya, doi. Kasih aja peti deng Arya. Kalau ja makan coklat sekarang semua mesti ja hati-hati tuh gigi-gigi berlubang itu. Kita ada baca kemarin, mar iyo, Tante Tin. Iya. Gigi berlubang itu torang nimbole ja kasih biar. Mar ngana talebe ganteng ni hari, ngana so bagunting rambu kang? Eits, jangan begitu gue. Iya no. Kita baru haga begini. Dari tadi cuma haga kamu kan satu haga. Kita melihat ke kiri. Eits. Solmera tidak kita. Iyo, tak curiga kok karena hari Valentine kok ada bagunting no. Mar ngana, mar iyo, ini mau kasih tahu for semua yang mungkin hari ini mau makan coklat, musti nintau-nintau diri. Hati-hati, jangan berlebihan. Karena gigi berlubang Lebih baik ternyata ini berbagi pa orang. Nah, baru maksudnya kalau ternyata ini gigi berlubang kalau orang. Mar kita bodo amat. Kita bodo amat. Arya, kita suka sekali makan coklat memang. Iya. Jujur kalau Kita hobi sekali coklat kemarin. Itu kan ternyata kalau memang Kalau orang pemakan coklat apa depe arti? Ini menurut penelitian ini, itu memang dia kasih hilang stres kata. Oh, pantas kita nda pernah stres. Ih. Cuma tetap semua yang berlebihan kan nda baik. Iya, orang nggak tahu. Baik. Makang, tapi jangan berlebihan. Iya, cuma sekedar, yang penting. Sama dengan orang yang dokter so larang. Jangan terlalu banyak makan daging, jangan terlalu makan yang manis-manis. Bu, jangan terlalu, bukan nyanda makang. Makang, tetapi jangan berlebihan. Ada depe Depe porsi, toh. Betul sekali. Begitu. Lanjut. Lanjut. Ini dari Ibu G dari Tondano. Selamat pagi Tante Tin dan Bung Arya. Pagi. Juga. Happy Valentine Days buat torang semua. Semoga bukan hanya di hari ini itu kasih dinyatakan, tapi setiap hari kasih itu harus dinyatakan. Tuhan Yesus memberkati torang semua. Amin. Amin. Ini di TikTok dari Hardelin Bawotong. Oke. Pagi Ba Ober, Tante Tin, deng Arya. Pagi. Selamat Hari Kasih Sayang, itu jo, makasih. Oke. Oke, terima kasih. Selamat juga Hari Kasih Sayang semua penonton dan pendengar RRI di mana pun berada. Torang lanjut lagi. Hari Tati Tayang. Hari Tati Tayang, selamat Hari Kasih Sayang Ba Ober. Iya. Opa Ating deng Oma Ripka so putar kuat-kuat ini radio karena Ba Ober so muncul. Oma deng Opa biar baku-baku marah, mar baku-baku sayang sampe so tua. Iya, salam mesti sayang dari, bagitu, Sukur Perum Citra Regensi. Ini dari Oma Opa pe cucu-cucu. Asik. Hati-hati Oma deng Opa, kurang kage karena so tua Oma Opa ada tamu toh. Opa ada tamu. Nah, selamat siang, siang. Mari maso, maso, maso. Maso, maso. Ah, iya. Kong Opa bilang, "Sayang, cinta." Gini, gini, "Yang, honey." Kong gitu. Ya, romantis sekali, romantis sekali. "Eh, kiapa? Bikin akang kopi dang da tamu." Kong depe tamu bilang, "Hei, ko main ngoni kang. Sampe tua masih baku pangge sayang, cinta." Kong dia bilang, "Badiang, jang dia dengar." "Kiapa so?" "Ta so lupa depe nama." Orang, dia selalu pakai satu tamu nama. Berkira, "Ih, ni Oma deng Opa romantis sekali biar so tua." Padahal Opa so lupa. So lupa Oma pe nama, dia bilang, jadi kurang pangge-pangge sayang. Ini masih di TikTok dari Mom FK. Happy Valentine Day, Tante Tin, Arya, dan bukan sekedar mau dapat coklat, apalagi coklat promo. Bagus ya do iyo. Kalau coklat masih lebih dari kasih sayang, toh? Betul, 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 betul. Ini ada yang kasih kata-kata le ini. Apa? Kata-kata hari ini dari HG di Tomohon. Apa kata? Mencintai adalah pengorbanan. Tapi apa arti hidup tanpa cinta? Lucu ya. Tanpa cinta, hidupku hampa. Hidup tanpa cinta. Oh, ngana lagu kita lain. Oh, apa? Tanpa cinta, hidupku hampa dan tiada berarti. Tanpa kekasih, ku merasa sunyi sepi. Ih, memang kuat. Boleh ja? So boleh, kira-kira kalau jadi apa begitu, ini yang coba dengar Ba Ober mau kasih-kasih coklat buat orang, ini mesti jadi rajin-rajin menyanyi. Dong mau sawer deng coklat. Ini dari di YouTube dari Billy Mandolang. Pagi Tante Tin deng Nyong Arya. Pagi. Selamat Hari Kasih Sayang, Tuhan memberkati. Bagi yang LDR, jangan apa? Jangan baper kata. Ih. Ah, jangan baper, langsung kata dapa ramas. God bless. Yang LDR, Tante Tin LDR kata dapa, jangan baper. Tante Tin dapa lagi no. Ih. Dari Bella Manampiring. Iyo. Padahal katu kalau LDR kan tetap boleh mau rayakan ini hari Valentine, biar dorang katu jarak jauh, nyanda apa-apa. Biar terbatas oleh jarak dan waktu, tetap cinta itu tak lekang oleh waktu. Tak lekang oleh waktu. Justru kalau baku jauh lebih baku sayang. Ih. Serta baku bae, baku dekat, bakalae terus. Bakalae terus. Torang lanjut dulu. Ah, lanjut, lanjut. Selamat pagi, Nyong deng Tanta Gaul. Pagi juga. Di Hari Kasih Sayang ini kita mau beli coklat, bunga, deng hadiah for orang-orang tersayang. Kiapa, ngana pe doi so? Gampang pe doi. Dari Papa Given di Pal 2. Ya nda apa-apa ngoni mau beli for kase. Iya. Tapi jangan selalu fokus di coklat toh. Betul. Ngoni juga ucapkan selamat hari kasih sayang juga itu so bagus toh. Iya betul. Bangun pagi so bilang I love you darling. Iya. Memang. Kong dia bilang begini, "Kiapa do baru ini ngana bilang begitu?" Karena ini tanggal 14 Februari. Iya, karena ini depe momen. Depe momen. Bolehkah setiap hari ngana ucapkan seperti itu? Ah, mungkin so start dari ini hari Valentine, besok lusa terbiasa. Terus terus terus. Terus, terus, Tiap pagi I love you darling. Iya, dia. Kita berarti so lupa nama. Itu dia so lupa tu nama. Kurang da darling-darling. Ya. Oh, ada lagi yang kase selamat pagi, happy Valentine spesial buat Mam Tin dari Andi Bitung. Aduh, napa dia da kirim, ya. Mar cuma gambar. Cuma gambar. Gambar coklat pe banyak, mar nyanda mau kase kamari. Cuma palsu, nda ada asli. Ya. Memang kok. Oke, ada lagi Ta Tin? Jadi apa? Sekali lagi, kalau ada hal lain yang ngoni mau sampaikan di luar topik hari ini hari kasih sayang, boleh apa yang ngoni mau sampaikan, misalnya, oh, ini hari ngoni ada kegiatan apa, toh? Mau sampaikan, boleh sekali. Acara. Jangan lupa lagi, torang alumni Smansa 85, sabantar torang di jam 6 sore di Master Garden. Asik. Ada mau merayakan hari Valentine Day, juga torang ada arisan. Nah, jangan lupa datang, ne. Yang kondong begini, boleh bawa TG. Apa, Arya? Boleh bawa tas GP. Tas GP. Boleh bawa maitua atau paitua, itu torang pe istilah. Boleh bawa TG, boleh juga, nda apa-apa, toh. Ini kata Ibu Meci deng ibu-ibu lansia Maitri ada kase tunjung dorang pe kunjungan kasih pada keluarga prasejahtera di Desa Buha, Bengkol, Pandu. Sabbe satta bhavantu sukhitatta, sadhu, sotthi hontu. Iya, itu juga termasuk kasih sayang. Iya, toh? Betul, betul, betul. Kepada orang lain, membantu orang lain. Napa ada kirim depe foto-foto. Mantap. Oh, ada. Keren. Mantap, mantap itu. Ini, Lanjutkan. Terima kasih, kase lencana. Ini Anken Garling di YouTube. Selamat pagi Ta Tin deng Om sapa kata dia bilang. Deng Om Arya. Deng Om sapa sto? Deng Om sapa sto? Dia masih nyong do eh. Kita ada da nonton di YouTube. Suara lewat radio. Itu jo Tanta Tin, makase. Bayangkan, bauni di YouTube, suara dia dengar di radio. Dobol-dobol, kang. Luar biasa Ah, ini memang. Dari di TikTok dari Ibu Guru Atomi. Tabea Baober, happy Valentine Day dan hati-hati karena di jalan Trans Sulawesi Senduk ada kecelakaan. Oh, sekarang lagi ada kecelakaan kata di jalan Trans apa? Apa ini jalan Trans Sulawesi, Senduk? Senduk. Ada kecelakaan di sana. Arah Minsel, kang. Berarti ada terjadi kemacetan lagi pasti toh? Inilah dorang kase tahu. Berarti dia lagi di jalan, kang. Ada yang kase tahu ini, Ta Tin. Pagi, Mam dan Bro. Iya, pagi. Di luar jalur itu ada jalan di Ratahan sampai Tombatu sama deng kuala mati, banya lubang-lubang. Tolong Kadis PU Mitra beking akang kwa. Tolong perhatikan. Oke, siap. Itu kata keluhan-keluhan masyarakat di Minahasa, Minahasa Utara, akhirnya tu jalan-jalan dong so beking. Iya, betul, betul, toh? Betul. Semoga ini yang terjadi di Ratahan. Yang di Ratahan di Minahasa Tenggara, dorang juga somo beking tu jalan-jalan. Ya, lumayan ini dari Ratahan sampai Tombatu. Duh, Sama deng kuala mati, banyak lubang-lubang. Jauh, kang. Waduh. Jadi itu kadang karena ujang terus tu, habis ujang panas itu beking rusak. Deng apa? Itu jalan nyanda ada got. Nah, itu. Nda ada saluran air. Jadi nintau tu air mau ciri di mana. Mau ciri di mana? Akhirnya dia lewat di jalan. Kan namanya apa, dia selalu ada pa air, ada pa air, dia lama-lama lubang. Eh, curah hujan. Serta oto lewat, ya so lagi begitu. Iya, betul, betul. Curah hujan tinggi, akhirnya dia meninggalkan kenangan. Kenangan. Eh, genangan. Kenangan indah, genangan air. Ya, semoga pemerintah Minahasa Tenggara dengan Kadis PU lagi tetap Ada perhatian iya, ada perhatian khusus. Karena tu jangan mau tunggu sampai ada yang mau bilang istilahnya kecelakaan dulu baru mau turun tangan, jangan. Iya, betul. Ada lei. Selamat pagi Tanta Tin deng Nyong Arya, happy Pagi juga. Hei, lia Tanta Tin. Happy Valentine Day, kita somo kirim ne ini coklat. Salam. Kong basar jo tu coklat. Ada taru di open cap do eh. Stephen, Berapa meter do itu, berapa kilo itu? Stephen di Losmen, ya. Arya ngana siap-siap pikul itu eh. Ada kasiang. Ini dari Robi Raranta. Ini di YouTube. Selamat pagi Baober, Tanta Tin, deng Nyong Arya. Pagi. Iya. Itu jo, Tanta Tin, makase. Iya. Oke, selamat pagi. Aku sudah sebut namamu. Lanjut lagi. Masih dari WhatsApp. Selamat hari kasih sayang tim Baober, kasih sayang artinya senantiasa memelihara kerukunan, siap berkorban bagi sesama dan saling melayani. Masih dari HG di Tomohon. Itu. Jadi sekali lagi di perayaan hari kasih sayang hari ini, tu khususnya itu anak-anak muda, nyong-nyong, nona-nona, toh. Betul. Jangan ngoni salah pergunakan di hari kasih sayang dengan hal-hal yang mau bikin celaka pa ngoni. Betul sekali. Dengan hal-hal yang tidak baik. Dengan hal-hal negatif. Kalau mau merayakan silakan, tidak dilarang, tapi harus dengan hal-hal yang baik, toh. Betul. Iyo, betul sekali. Musti tau bedakan mana yang bilang istilahnya menikmati masa muda dan menghancurkan masa depan. Muda, masa muda, masa depan, Masa depan, Anda. Betul sekali. Masa depan Anda, Anda masih jauh, toh. Betul. Anda adalah masa depan keluarga, masa depan bangsa. Jadi itu, ini dari di TikTok dari Refli Silangen. Oke. Pagi, Baober. Selamat pagi. Sementara ba-Grab, badengar Baober. Tambah semangat. Happy Valentine juga jo semua, ya. Oke, happy Valentine Day. Kalau ada penumpang yang naik di situ, salam untuk penumpang. Kase akang coklat tu penumpang. Kase akang coklat tu penumpang. Mungkin katu kan orang pe cara mengekspresikan orang pe rasa sayang le beda-beda. Beda, toh. Beda. Beda-beda. Bukan cuma coklat, bukan. Iyo, bukan cuma coklat. Torang so bikin orang-orang tersenyum, torang so bikin orang-orang tertawa di pagi hari le, itu so bentuk kasih sayang. Torang so bikin kasih sayang pa dorang. Iya, betul. Dorang ada muka, dong bilang istilah sembut-sembut, ada muka marah, serta badengar Baober, dorang so tatawa. Waduh, doh. Berarti torang so kase hari kasih sayang pa dorang, kase sayang juga, kase tatawa pa dorang. Toh? Betul sekali. Ini dari Fardal Hidayat. Selamat pagi Tante Tin, salam dari Tomohon, kata. Oh iya. Oke. Tomohon menyapa. Banyak Tomohon ini pagi, no. Iya. Biar somu-somu. Lanjut. Shalom, selamat pagi Tante Tin deng Nyong Arya, Pagi juga. ponakannya Om Untu dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. 14 Februari adalah hari meninggalnya Santo Valentine dalam tradisi Roma Katolik, sebagai patron untuk semua orang penuh kasih, pemelihara lebah, dan orang penderita epilepsi. Torang di Manado juga jangan lupa hari ini memperingati peristiwa Merah Putih 14 Februari 1946. Oh, iya. Hari ini. Jangan pernah melupakan sejarah, mari ingat jasa para pahlawan. Itu jo, kang. Betul. Terima kasih Tante Tin deng Nyong Arya. Kemarin ada dialog di sini Iya, kan, betul sekali. tentang ini hari peristiwa Merah Putih. Peristiwa Merah Putih. Ini di YouTube dari Alian Aset. Selamat pagi Baober, Tante Tin, Nyong Arya. Pagi. Mau kirim salam ke Delon dan keluarga. Oh. Oke. Dari Nasi Uduk. Ih, minta dang. Ah, minta dang. Lapar le. Selamat pagi, pagi Tante Tin. Pagi. Itu jembatan interchange so pasang pagar kata. Oh, iya, iya, iya. Hebat pemerintah, baru begitu reaksi cepat. Apa ini, tunggu. Tapi leleng di pelok. Apa reaksi cepat? Tapi ledeng love no. Karena apa? Cepat TikTok. Karena TikTok up terus. Oh, iya. Ini katu memang Terima kasih untuk perhatian pemerintah no. Iyo. Yang so pele tu jembatan interchange itu. Karena so banyak korban toh. Jadi harus dipikirkan harus melakukan apa. Iyo, betul sekali. Gitu. Karena di luar negeri juga di jembatan-jembatan begitu, dorang pake ada pengamanan, pengaman. Jadi depe minggu lalu kalau nggak salah dorang ada tu komunitas ada berdoakan itu. Iya, ada berdoakan di situ. Iyo. Supaya nyanda ada le yang terjadi seperti itu. Yang lalu sudah. Supaya semua tu bisikan-bisikan iblis yang ada di situ hilang. Iblis yang di situ hilang semua. Lanjut. Di WhatsApp, selamat hari kasih sayang tim Baober. Kalau coklat lambang cinta, jangan kase coklat yang harga promo karena depe nilai cinta cuma senilai coklat. Iyo sih. Iya kang. Jadi depe cinta pa ngana cuma promo kata. Boleh-boleh yo ni Maxi. Maxi dari Taas. Aduh, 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 aduh. Dia ada apa, no? So tersinggung, so tersinggung itu orang-orang yang da beli coklat promo ini. Nah, karena kan pas di hari kasih sayang ada promo, nah apa-apa, sebenarnya apa-apa. Bikin lah ini jadi momen supaya dorang pe produk laku, orang beli rasa hemat. Kan masih untung kan, dong bilang lebih baik untung sedikit, tetapi banyak tu depe laku daripada untung banyak mar sadiki depe laku. Toh? Awas ngana Maxi makan coklat promo. Ada lihat tadi? Ah, lanjut ya. Cek, oh, masih baketik ini. Jadi apa, orang lebih lama lebih rame. Kalaupun ada kegiatan atau acara yang ngoni mau beking di tepat di hari ini. Betul. Torang berdoa supaya hari ini tetap cerah. Cerah. Seperti saat ini matahari so tadi masih malo-malo, ini dia so muncul. Iya, toh? Mesti jaga pancing memang ternyata. Dia so muncul, dia so cerah, secerah hati, perasaan dan cintaku kepada pendengar, penonton RRI Manado khususnya acara Baober. Memang, kwa. Toh? Tadi sebenarnya Tin da pikir, aduh, nyanda Baober, mar ternyata ada Arya. Ada so standby dengan utu pe bendi. Ada baru da se panas tu bendi mau cari nasi kuning. Tatin so bilang, eh, jangan dulu, jangan dulu. Jangan dulu, jangan dulu, saya terus. Talia masih ada telur rebus belum bikin makan. Karena ko kita so nda bajawab, orang-orang so tanya bagini. Tatin, kiapa so nda Baober? Tatin, kiapa bagini, bagini, so tanya. Baru baku dapa deng orang-orang, hei, dong da tanya kiapa so nda Baober, bagini, bagini. Baru berapa hari itu? Baru berapa hari? Memang. Apalagi kalau dia terus-terus so nyanda. Jangan, kasiang. Jangan, jangan, jangan. Ya tergantung toh. Yang pasti, selamat hari kasih sayang semua yang mau bilang yang merayakan, semua mesti rayakan kasih sayang. Semua merayakan. Iya, iya. Ya, kalau tahun lalu, selamat hari kasih sayang, jangan lupa menggunakan hak suara. Asik sekali. Tahun lalu, ah, ini jangan lupa merayakan hari kasih sayang. Yang nyanda par, yang nyanda par, jangan sedih. Jangan sedih. Badengar radio jo. Badengar. Jangan ko mentang-mentang karna hari kasih sayang, ngana mau cari par ni hari. Toh, iyo. Kong salah pilih. Nah, lebih baik nda usah jo. Jangan terburu-buru. Lebih baik santai. Lebih baik terlambat, toh, daripada tidak sama sekali. Oh, ini ada Anet yang baru gabung. Selamat pagi, Baober, dari Ibu Anet. Happy Valentine. Hari ini FKP RRI Manado berhari ulang tahun yang ke-10 tahun. Oh, selamat ulang tahun. Banyak yang sudah dilakukan, tapi masih banyak juga yang belum terealisasi. Semoga ke depan akan semakin baik. Semangat! Semangat. Selamat hari ulang tahun untuk FKP, FKP RRI. RRI Manado. Manado. Dorang ada bikin acara mar beso. Oh, di beso. Sini. Oke. Sekalian dengan hari ulang tahun FKP deng hari tati tayang. Hari tati tayang. Jadi besok dong mau muncul merah muda, merah muda, le kang. Oh iyo, napa? Oh iyo, Ibu Anet, Anet da bilang HUT FKP ke-10. Semoga FKP terus menjadi mitra RRI yang setia. Terima kasih. Pastinya. Oh, napa kata? Itu Andi Leda bilang, no, napa? Besok kata ada acara Valentine di studio. Datang ni tim Baober, ada coklat deng makan-makan. Oh, begitu. Jadi besok mau datang, itu coklat yang dia beli itu dia mau siapkan untuk besok. Oh, betul, betul, betul. Iya. Ini coklat yang di sebelah coklat ini sekarang. Kalau dapa undang, no, mar belum dapa undang. Nda tahu le jam berapa? Iyo, dapa panggil nyanda, da tanya bilang jam. Aduh, aduh, aduh. Jadi, apa, sekali lagi, tim Baober, Arya deng Tin menyampaikan, iyo, selamat hari tati tayang. For semua. For semua yang badengar, yang bauni, toh? Betul sekali. Di TikTok, di YouTube, YouTube, di RRI FB, Manado, yang badengar di radio. Semoga di hari kasih sayang ini, torang semakin baku sayang. Betul sekali. Jangan salah pergunakan itu hari kasih sayang dengan hal-hal yang tidak baik. Tidak baik. Pergunakanlah hari kasih sayang ini untuk torang saling memaafkan, saling menyayangi, betul sekali, saling, apa, saling memberi, baku-baku sayang, memberi yang terbaik, baku-baku bae, baku-baku sayang. Karena kalau torang baku-baku bae, baku-baku sayang, paling enak. Betul sekali. Dimanapun torang mo apa, berada, torang tetap dalam suasana yang baik. Biar nyanda doi, yang penting baku-baku sayang, baku-baku bae. Biar nyanda coklat di rumah, baku-baku sayang, baku-baku bae. Ada, Arya, di rumah. Ada coklat bubuk. Ja biking cake coklat. Ada coklat bubuk kita di rumah. Yang ja biking cake coklat. Jadi yang di rumah nyanda coklat boleh merapat pa Tanta Tin pe rumah, kang? Iya. Di kantin Baober. Ada, kita tu lupa, kang, lebih bae terus biking cake coklat, kang? Ya, iya, kang. Masih ada nama coklat itu. Boleh sih ini, kita ko sampai jam 10 kalau Tatin mau bikin. Aduh, kita mau pi pukul rabu-rabu. Saudara Riki, kasiang, Arya. Oke. Oke. Demikian. Terima kasih kebersamaan, oh, ada Rianti Bantilan dulu. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Om Arya. Bukan Om dia. Masih cowok. Tanta Tin, selamat beraktivitas. Salam sehat selalu. Selamat hari kasih sayang for torang samua. Oke. Kita ada lihat Tanta Tin ada beli coklat, kang. Buat teman-teman Tanta Tin, kang, RRI tetap di udara. Oke, ini lihat ada yang baru gabung. Torang baca jo, ya. Iya, Happy Valentine Day, Baober. Selamat Hari Merah Putih Sulawesi Utara. Selamat Hari Veteran Pengibar Bendera. Oh, banyak kote torang pe perayaan hari ini. Lebih baik makan coklat supaya hati senang. Hati yang gembira adalah obat. Obat. Keren. Oke. Demikian Baober untuk hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar, banonton. Betul. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Bye. Dah.